की सारी सासू, एक गांव की सारी सासू इकट्ठी हो कै बस में बैठ कै हरिद्वार गंगा नहाण जा थी। अब रास्ते में वो इसा सिस्टम होया, वा सासुआं आळी बस पलट गई, सारी सासू खत्म। अब गांव की सारी बहू इकट्ठी हो री, रोण लाग री, हुई हू माच री, सारी रोवै। एक आधी सच में रोवै, एक आधी ताई जिसी झूठ्याई थूक लगा री, सारी रोवै। 2 घंटा रोई, 2 घंटा रोई, 2 घंटा रो कै सारी चुप होगी। एक बहू सब तै घणा रोवै, चुप ही ना होवै। अब उसके बगल वाळी गई, जाके उसके मार के कूणी नू, आए बाण, सासू तो म्हारी भी मरी है, तेरी सासू के सोने की थी, तू चुप ही ना होती? और रोती रोती नू बोली, बाण, मैं नू ना रोऊं, मेरी सासू मर गई। बोली, और? बोली, मैं नू रोऊं सूं कि मेरे ली नै घर छोड़ आया, इनके साथ भेज देती, उकी बी रांद कट जाती। तो बेरा नी पाटता क्यूं क्यूं रोवै है। एक भजन आपके बीच में सुणाऊंगा। बताया, बड़े बूढ़े कह्या करैं कि जिसे बाबा ने दो हाथ दिए हैं दो, जिसे एक दिया है एक, और जिसे नहीं दिया उनसे माफी चाहूंगा जी। उठाएंगे दोनों हाथ सीधे बिल्कुल और कहते हैं, जिसके जितने ऊपर हाथ उतनी जल्दी ऊपर जाएगा। हैं? अरे नहीं नहीं, बरकत में ऊपर जाएगा। अरे ताई, तू कहीं नहीं जा री, ठा ले हाथ। हाँ भाई, प्रमोशन होगा, ठा लो, ठा लो। जी बिल्कुल, उठाएंगे दोनों हाथ सीधे बिल्कुल ही, और सभी को लगाना है जोरदार जयकारा। बोले बाबा रामदेव की, बोले सच्चे दरबार की, बोले गौ माता की, बोले भक्त अर भगवान की। क्या बात है जी। ये मेरे कम से कम 20% लोगों ने जयकारा लगाया। अच्छा। और तेरी सारी जय, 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 एक की आवाज कोई ना लिकड़े। हेलो अमित जी। हाँ। ऐसी बात नहीं है, आज फालतू मत बोलना। मेरा डिपार्टमेंट देखो, पूरा बैठा है फुल, कती टक्कर में है आज। क्यों आ री है चक्कर में? कोई नहीं म्हारी टक्कर में। हेलो। हाँ। आपको शायद पता नहीं है कि हम झांसी की रानी हैं, झांसी की रानी। झांसी की रानी हो ना? एक बार ताली बजा के बता दो। देख। देख ली, रोटी पोवे है सारी। हेलो। हाँ। ये हमारे अंदर का जोश है, हमारे अंदर की भक्ति है। तू के सोचे म्हारे में भक्ति कोन्या? ना, देख क्यूकर देख रहा, देख, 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 देख। बेटा, नू मत ना देखी, तेरी बुआ लागूं मैं। हेलो, हेलो। तन्नै ना देखै, यो फूफा नै देखै है। भाई, चिंता ना करिये, यो रामदेव बाबा का असली भगत सै। अच्छा। हाँ। आपका कहने का मतलब क्या है? ये कहणे का मतलब है, ये तो म्हारी म्हारी आवाज आवे, थारी तो आती कोन्या। अच्छा, मतलब हमारी आवाज नहीं आ रही? ना। देख लियो जी, नू के झूठ बोल रहे ना। अजी हम कोयल हैं, कोयल। और जब एक कोयल कूकती है ना, तो अच्छे अच्छे के कान के पर्दे फट जाते हैं। आप तो जयकारे की बात कर रहे हो। सुन, तम तै कोयल सो अर तुमने गधे मान ले, गधे हैं हम। एक गधा जब हुची हूँ करे, परले गाम में सुनाई दे। अच्छा। एक काम कर। क्या? एक जयकारा भाई आपको नहीं बोलना, कसम लागे। मास्टर जी, हेलो, बंद करना बिल्कुल। पता तो लगे, कोई भगत सै अक नहीं, सुक्के भगत आ रे हैं। आप नहीं बोलोगे, केवल इनका जयकारा सुणना है आपको। अगर बढ़िया लागा तो हम इनको फर्स्ट कर देंगे आज, ठीक है ताऊ? अजी हम तो वैसे ही फर्स्ट हैं, आज की डेट में लेडीज फर्स्ट है हर जगह। इब पता लाग जाएगी। आ जाओ जी, इज्जत का सवाल है ताई, नाक नी कटने दियो। ओए, कोई नहीं बोलेगा रे। मत बोलो, हमें जरूरत नहीं है। उठाएंगे दोनों हाथ सीधे बिल्कुल। बोले बाबा रामदेव की। देखा? देख अब मत लिया। बोलना फालतू। इसा लाग्या सरकारी स्कूल की छुट्टी हुई हो। देख, मैं दिखाऊं तने। हां जी, त्यार सो? त्यार हो? त्यार हो? हार गी। क्यों? थारा जयकारा, म्हारी त्यारी। जयकारा लगवाओ। जयकारा। और? पक्की बात? पक्की बात। मैं तो ना लगवाऊं, हम तो जीते पड़े हैं। हार गए, हार गए, डर गए हमसे। इनकी हेलो। आवाज तो होगी जैसे गधा वो कू-कू करे। एक बार दिल से, जो मर्द है वो हाथ उठा के जयकारा लगाएगा, बाबा का भगत है जो। और जो बाबा का भगत नहीं और मर्द नहीं, वो हाथ नीचे रख ले, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सीधे हाथ करेगा भाई, बाबा रामदेव की कसम लगे, इधर भी कुछ मर्द है। सारे हो? बाबा रामदेव पीर महाराज की। ओ सलमान खान, बैठ जा। बहुत बढ़िया। मेरा घट पड़वाओगी तो, और तो कुछ नहीं। अच्छा। आइए, सुनवाते बढ़िया भजन छम्मा तिवारी से, जोरदार ताली आपकी तरफ। के बाळक ना हुए थे, वा स्याणा कन गई, जाके नू कह, बाबा, मेरे बाळक ना हो, मैं के करूं? बाबा बोल्या, पतड़ा ल्याओ। अपणा पतड़ा देख के अर पन्ने है पलट के नू बोला, बाळक तो हो जागा, पर एक काम करना पड़ेगा। बोली, के? नू के देवी के भेंट देणी पड़ेगी बकरे की, बाळक हो जाएगा। अब वो लुगाई घर आई, आके अपने घर आळे तै बोली के हरामखोर, मेरा बाळक तो हो जा, तू नी होण देता। वो बोल्या, मैं नी होण देता? मैं क्यों नी होण देता? नू के बाळक हो जांगे, देवी के भेंट देणी पड़ेगी बकरे की, बकरा लेके आ। अब वो रात नै अंधेरे में बड़्या वाल्मीकि भाइयां के बाड़े में, अर ओड़ै अंधेरा था, लट्टू नहीं था। ढूंढता डोला कौण सा बकरी, कौण सा बकरा, अर उन्नू करते-करते वो खुड़का सा होया अर वे वाल्मीकि भाई जाग गे। जाग के तो लठ ले-ले के आगे, नू के रै कौण सा है? अब आपड़-तापड़ में उसके बकरी बकरा किम्मे जो भी हाथ लाग्या, गेर खवे पर, दे काकड़ पार, दे डाक, दे डाक, सीधा घर। घर ल्या के चौक में दे के मार्यो। अर ल्या के नै बोल्या, ले, लियाया, कर ले जो करना है, इब तनै करना हो। अब गई, उसने बैटरी, बैटरी चसा के नै बोली, ओहो, नाश के पेड़, बकरी लेके आग्या। वो बोल्या, अब दुबारा नहीं जाऊं, जो भी आगी इसे गैली कर ले जो करना है। बोली, नी, नू नी, के बेरा कोई गड़बड़ हो जाए। दुबारा गई स्याणा कनै, जाके नै बोली, ओ स्याणा, वो तो हरामखोर बकरी लेके आ गया। अब स्याणा नै फेर दो एक पन्ने है पलटे, अर पलट के नै बोल्या, ओहो, बकरी लेके आ गया, तो चाल बकरी भी जागी, पर फेर छोरी होवेगी। फेर घर आई, आके नै बोली के भाई रोए, के छोरी होवेगी, बकरा ही लेके आ। वो नू बोल्या के जो होवे छोरी छोरा वो हो लेण दे, दुबारा ना जाऊं, ना हम ना चालां ही, फेर बाद में करते रहांगे, कर तू। अब स्याम नै देवी की जोत जला दी, बकरी के भी टिक्का, खुद के भी टिक्का, खसम के भी टिक्का, अर तलवार लेके खड़ी। हाँ, अर तलवार लेके खड़ी, बकरी के नून मारे, बकरी नून चली जा, बकरी के नून मारे, नून चली जा। कटण में नी आवे, बहुत देर होगी। अब वो नू बोली के पति देव, इकी बेल पकड़ के जब बैठ, डोले ओळा सोळा, इका जेवड़ा पकड़ के उकड़ू बैठ। अब वो जेवड़ा पकड़ के बठा दिया, मीच के आंख अर लगा के जोर खच दे नी मारी तलवार, बकरी की भी नाड़ परे, उके धणी की भी परे। फेर बैठी-बैठी रोवे, नू, ए माँ, बर्बाद होगी, रांड होगी। अब नून देवी माता खुश होगी। क्यों होगी? कि भेंट चाहिए थी एक, मिलगी दो, वा प्रकट ही होगी डायरेक्ट। और हो के नू बोली, बता बेटी, के बात है? नू के माता, बात पहला तो और थी, अब तो यो मर गया, इसने जिंदा कर। वो नू बोली, नहीं, जिंदा नहीं हो सकते, एक बार आदमी मर गया तो मर गया। नू के माता, करना पड़ेगा। तो माता नू बोली, भाई, जै मैं तेरे पति नै जिंदा कर दूं, आत्मा तो दोनों बराबर है, फिर बकरी की आत्मा के नाइंसाफी हो जाएगी। ऐसा हो सकता है, दोनों का शरीर मिला के एक जिंदा होगा, के तो मुंह बकरी का ले ले, तळे का तेरे खसम का, के मुंह तेरे खसम का ले ले, तळे का बकरी का, दोनों का मिला के देख, दोनों की आत्मा का न्याय करूंगी मैं तो। हाँ, वो बोली, माता, ई खातर तो टेम दे सोचण का। अब बैठी-बैठी सोचे रसोई में, के रांड, जब मुंह बकरी को ले लियो, सारे दिन मैं-मैं करेगो, घास खाएगो, के फूकांगी? मुंह खसम का ले ले, तळे बकरी का पड़्या रहेगा, बोल बतळा तो लेंगे। आई, आके नै बोली, ए माँ, तू न्यू कर दे कि यो, ठा के ल्याई वो बकरी का पीछा का अर आदमी का मुंह का, जूट के नै बोली, माँ, इन्हां नै कर दे, जूट दे। अब माँ नै कौण से पिलास, कड़ी, बसूले ठाणे थे, उन्नै तो कर दी तथास्तु। करतां ए फिट काम। अर बाजो डोले सारे। फिर पाँच छह दिन हो गए, शुरू-शुरू में तो अजीब सा लाग्या। अर सिस्टम और एक और बैठ गया। वो के, अक बकरी तो बणी गो, गैल जी पीड़ियो दूध और दे। अर शुरू-शुरू में तो अजीब लाग्या, बाद में तो उसने, घराळी नै मजो आगो। अपणा नै भीतर ही राखे, पर्दा-पुर्दा लगा के, सफाई करके भीतर पैक। अर फेर बाद में तेल-ताल दे के दूध भी उको 5 सेर कर दिया। दो बाल्टी काढ़े भर के। कई दिन होगे मौज लेते। अब एक दिन उनका रिश्तेदार आग्या, छोरी का बटेऊ, आके बोल्या, मौसी राम राम। बोली, ओहो बेटा राम राम, घणे दिनां मा आया, ले तेरे खातर चाह बणा दूं। वो बोल्या, ना मौसी, मेरा गर्मी बणे है, डॉक्टर नै मना करी है, चाह मत बणाओ, पाणी ला दे। बोली, पाणी? टेंशन मत ले, दूध पी। भीतर गई अर काढ़ के गर-गर, क्योंकि बकरी तो हर टेम त्यार रहे, कौण सी पौसाणी पड़े है वा, जा कर कर कै न्यू, भर कै न्यू मग, गिलास अर ऊपर तै नू तल डावती ल्यावे। अर नू के, ले पी। गट-गट पी ग्या, नू के, हो भाई, ताजा दूध था। फेर दोफर में रोटियां का टाइम होया, ले दूध, रोटियां का। शाम नै फेर दूध, सुबह फेर दूध, दोफर में फेर दूध, शाम नै फेर दूध। अब वो देखै, तेरी बाहण के, कोई खुट्टा नहीं, कोई बेल नहीं, कोई भैंस नहीं, कोई गोबर चोथ नहीं, दूध पीते खड़ोली छे। के जुगाड़ है? वोकी मौसी रात नै दूध लेके आई, हाथ पकड़ लिया, नू के, मौसी, दूध तेरा जिब पीऊंगा, थारे ना तो कोई भैंस, ना कोई खूंटा, ना कोई ल्हास, ना कोई न्यार, सानी, किमी कोन्या। अर दूध पीते खड़ोली छे, मैं नहीं पीता दूध। पहलां नू बता, यो दूध लेके कित तै आवे है तू? वो बोली, रे पी ले ना, क्यूं बकवास करे? बोल्या, ना मौसी, पहलां नू बता दूध कित तै आवे है? नू के, ओ बेटा, बुरा तो मानिए ना, म्हारे तो दूध तेरा मौसा दे है। ले कर।